Ih hnoi yie daaih taux wuov njiec mbuo naaiv, muoc mbuo biauv aqv, ninh mbuo jiex hnyangx loh, yie mbuo Meiv Guoqv mienh, yie mbuo jiex hnyangx, mbuo Việt Nam gorx-youz aac, mbuo mangc gaax, yie mbuo nongc zeiv maaz, zeiv gorngv, mv zorc mienv naaiv se gengh bun duqv longx nyei, mbuo hmuangx doic yiem go yiem fatv oix zuqc bun nzengc. O, mienh jiex hnyangx aqv, yietc hnyangx biei gueix. Taux naaiv 12 hlaax oix nzengc aqv, yie mbuo jiex hnyangx aqv, Meiv Guoqv mienh aah, ziouc ong-taaix mbuo. This is my brand new car. Brand new, brand new. Deix naaiv, yeah, call, call triple A, the cashier, triple A, go, aeqv, loz nyei mienh. What's year of new car? I say 2015, and they say, this year 2015. What month you got bought it? Couple months ago. So what you do with it? What the hell? What's the problem? Aengx maaih ziex hnoi duqv haaix nziaauc, taux ziouc biouv zuoqc duqv kungx wuov. Aengx maaih yietc hlaax lengh, i hlaax nyiec orqc? Aengx maaih, i hlaax nyiec liuz maaih go aqv. Ih hnoi mangc gaax, maaih ceix njiec mingh mangc meih liuz mbuo faaux daaih. Dien saam tin sauh, mbuo ndiev duqv. Hnangv nor, deix naaiv ninh mbuo zuangx gengh nqox biouv mienh ov, mbuo muoz-doic. Haaix dauh nyanc biouv daaih lorz ninh oc. Ninh biouv ninh mbuo yaac maaic daaih yaac zanc nyei, longc duqv jiex nyei, deix dauh gauh jaaix. Mv dauh, yie mbuo, naaiv ninh yiem huaav Janx-Taiv bung daaih mienh baac, mv nzunc daaih taux benx yie mbuo nyei mienh loh, yie mbuo stop daaih mienh. Gaav daaih se yie mbuo nyanc loh, fuqv cuotv loh, dungx deix loh, kaux gaav daaih. Lorz bier Pepsi dorngx wuom, mbuo wuov Việt Nam gorx-youz mbuo mv zoux mv nyungc fai? Naaiv duqv mbuo nor heuc oc, Việt Nam nyei. Heuc orv njunc, mbuo mienh waac heuc. Wuov naaic dorh jienv heh deix maaiz jienv. Dorh jienv heh deix maaiz nor. Loz, longx laengz aqv. Deix mbuo zoux sa'eix za'eix se longx nyei, lui aqv loz. Longx nyei. O, faix deix orqc. Yie buatc gorngv maaih faix deix. Longx jienv zuqv jienv faix dorngh aqv. Longx nyei zuqv jienv mbuo longx lorz daaih oix dorn daaih faix dorngh aqv. Lorz mv duqv faix mbuo faix dorngh. Gueic jiex mingh haih jiez sin. Yie mbuo deix mbuo doic ih hnoi nyunc yaac nzueic gau, daaih lungh gengh njien-youh dieqc. Jaax juoh aengx longc mienh houx aqv. Gunv longc daaih gunv zuqc zuoqv mbuo mienh aac, longc daaih mv zuqv siou jienv yaac maiv zeiz mienh. Gox yie buatc gorngv nor maah, haiz yie zuqv, kungx kuangx nyei biauv maiv zuqv nor maah. Gengh nzueic haic nyei. Naaiv mbuo mienh, wuov zanc yie taux Janx-Taiv bung yie zorqv mienh houx, zorqv wuov mbuo mienh lui zuqv jienv daaih, zengc maiv norm hiuv nor maaih daaih lov daaih zunc gau yie jatv gau daic nyei oc. Daaih div norm biauv mv buatc jiex mienh dauh sieqv naaic zuqc daaih jatv zunc siepv, daaih gamh nziex gorngv waac oc. Hnangv haic oc, mbuo naaiv mbuo zuqv nyungc benx nyungc oc, yie naaiv. Longc houx, longc deix lui, lui ni. Haaix nyungc daaih duqv lorqc, maiv fai zoux corona. Ih hnoi yie mbuo daaih naaiv wuov nyei. Taux gaeqv, taux gaeqv oc naaiv, yie mbuo taux gaeqv yiem. Oc, taux gaeqv maaih mbienv maah, laengz zingh taux gaeqv mbuo caux gorngv nyei. Gorngv taux gaeqv naaic, mv deix nyungc oc, taux gaeqv naaic, daaih gorngv nyei, mv dorngc taux gaeqv. Taux gaeqv ong-gox. Ziex nyungc ong-gox, ong-gox lunx, ong-gox lunx naaiv, taux gaeqv naaic, taux gaeqv yangh naaiv, taux gaeqv orn naaiv. Se koi bun meih nyei niaa, koi jienv seix mbuo maiv, koi bieqc seix mbuo meih naaic, mbuo muoz-doic nziaauc maiv janx-taiv sieqv, zuov dangh yie mbuo daaih maah. Heuc nyanc nyungc naaiv nyanc daaih ba'ninh lauh ga'naaiv hungx loh ba'ninh. Loz-ih hnoi ninh mbuo zoux, se gorngv zoux lai yaac dorh orv loh, gaatv orv, gaatv orv, gaatv orv. Deix jaav deix nziaauc deix mangc. Zorqv dapv jienv tongv lorqc, nziex dapv jienv tongv, gomh nziex daaih naaiv. Nzuih baeng norm biangh jiex mingh. Yie gaengh oix caux mbuo toi deix dien daaih naaiv. Muoz-doic, muoz-doic mangc. Tor jiex, tor jiex. Tor mingh, tor mingh duqv nyei. Daaih mbuo mv maaih. Duqv duqv aengx mv gaux, mv gaux, daaih a'longc mbuo dorh deix orv daaih mv bun ninh duqv. Mv bun gaux, mv bun gaux. Aengx longc gaatv mv bun daaih. Aengx longc gaatv mv bun daaih. Tor jienv mingh, tor jienv daaih nzunc gaux aqv. Maiv jouh gaux aqv. Yie mbuo nyei ninh mbuo nzaeng, zorqv nzaeng, zorqv nzuqc daaih. Hello, mbuo muoz-doic gorx-youz Việt Nam, France deic-bung, Janx-Lauv, Janx-Kaeqv, haaix bung yaac baac, mbuo mangc gaax, mbuo muoz-doic. Ih hnoi naaiv yie mbuo Stockton mienh camv hoc, California naaiv, dungx nyanc hlo. Gorngv waac yaac mbui, dungx daamv nyanc hlo. Haiz zorqv wuov dungx daamv nyei ziux. Naaiv ging hlo. Mbuo mangc mienh ding haic, mienh naaiv dungx daamv ndongc naaiv jauv. Se gan mbuo muoz-doic mbuo buatc jiex Việt Nam gorx-youz. Naaiv, naaiv, Naaiv gorngv yie mbuo mv gorngv, yie mbuo zorqv daaih hliev daaih, yie mbuo gorngv jiepc daamv nor, mbuo daaih gorngv naaic jiepc maiv nor. Mbuo mv oix nqongh baeqc, mbuo mienh loz mienh mv ngaih nqongh baeqc oc. Zoux hnyouv mbuo zuqc zoux nor oc. Mv duqv hoqc nqongh baeqc, nqongh baeqc naaic. Nqorngv jieqv nor, mienh. Nqorngv jieqv baeqc nor, haaix daaih buatc jieqv nzengc, nqorngv jieqv baeqc. Dauh naaiv zoux zoux mienh nyei. Ninh mbuo gorngv zoux zoux mienh hlitv naaiv, hlitv ganh orv qangx mingh naaiv, buatc nyei. Zoux zoux mienh naaiv. Daaih i mong naaiv mbuo gorngv naaiv funx Janx-Taiv mbuo mingh duqv taux. Nyanc orv zoux zoux liuz maaih nyungc. Daaih i mong Janx-Taiv ndongc ndongc. Mbuo dau ga'joux aqv. Ndongc กำแพง mingh, wuov jiex paeqv, mbuo hiuv nyei. Ging go haic oc. OK. Yie mbuo nyei nziez, nziez nziouv nzuqc mbuo mangc gaax. Mangc deix, mangc deix i muoz nzaaux nzaeng, mienh jienh mienh, mienh jienh mienh. Benx diuc ndau, buo norm dieh. Ov, hnyangx buo norm dieh nor, wangc haic loh, wangc cuotv loh. Buonv diuc ndau. Mangc buonv. Mv cai naaiv mbuo zoux nyei. Yie mbuo zoux dungz-nziaamv. Jiex buatc wuov meih nyei nziez zoux. Juoh zoux wuov, mv gaengh ziangx aqv. Mv gaengh zoux naaiv kouv jang zepc hnangv. Kouv jang zepc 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 daaih, mbuo liuz mbuo maanc zoux. King haiz wuov, yaac maaih mienh gorngv, gorngv meih mbuo oix hoqc guanh. Maiv deix mbuo gorngv nyanc biouv, mv zeiz gorngv nyanc biouv. Mbuo gorngv hei, mbuo gorngv nyanc biouv, nyanc biouv, maiv zeiz nyanc biouv. Yie duqv nyaanh, yie duqv nyaanh, yie baeqv. Mbuo maiv doic, yie naaiv yie maaih o deix ziec, mbuo nyaanh. Ih zanc yie maaih 1230 douz. Norm heuc sen, norm heuc laatv nor. Mbiauz, wuov norm mbiauz norm, wuov norm mbiauz norm ngongh. Duqv haic, mbuo doic taux seix mbuo nyanc, o, yie mbuo jiex hnyangx. Maaih mienh zouv nor naaiv gengh aqv. Taux yie, daaih seix mbuo nyanc hnaangx oc. Yie mbuo maiv guoqv mienh jiex hnyangx loh. Maiv guoqv mienh jiex hnyangx aqv. Hnangv nor norm nyei duqv horpc. Norm jienv maaih gorngv, norm naaiv norm ga'hnyuoc, norm ga'hnyuoc. Zeiz mbuo nyanc hnaangx hopv mbie, hopv wuom, hopv diuv, muoz-doic aac. Domh nzoih baengh orn nyei, janx nyei loz-hnyangx jiex bieqc siang-hnyangx daaih njien-youh baengh orn aqv. Bun mbuo dauh dauh zornc jiem duqv zornc nyaanh daaih longx aqv. Mbuo muoz-doic. Mangc o, mbuo muoz-doic baaix yie mbuo mienh camv nyei naaiv, camv nyei o. Hitv yie mbuo mienh taux camv daaih. Taux camv daaih loh, hitv mbuo. Just came out. 114 inch, right? Well, I saw this on Best Buy too. I was like, is that real? I looked it up. Mienh ong-baa maaih diev mbuo yiem ndau, muangx daaih ninh jienv ndau wuov, wuov fin-nangx wuov ndau muangx linh ga'hlen deix dorngx lorqc. Ninh jaa ba'miuh, ninh muangx ba'miuh auv.